Shiga ni hpe yung gun jaw nga mungchying mungshawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga. Ya ten kaw na 2025 Jun shata 20 ya, lamu kap shata, Shala ta shata 15 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Hukawng ginwang, Daru ginwang daw sut ngai ninghtawng kata na Daru mare lam kaba hpe mare komiti hte sut ngai ninghtawng ni woi awn let, Jun shata 19 ya shani lam gram ai lam ni galaw nga sai re hpe na chye lu ai. Mungshawa ni lai wa lai sa yak hkak nga ai re majaw, hten za nga ai lam shara ni hta, zaibru, gumzai, hkan jaw, kaput, shatsawm ai lam ni hpe mare mungshawa ni mung shang lawm ai hte, byeng gram la lu sai lam, lit nga salang langai tsun dan wa ai re. Daru mare gaw hka makau kaw gawde da ai mare rai nna, mungshawa htinggaw 400 jan shanu nga ai mare re lam shi sawk Sina shi shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang, Pa Kahtawng Hpyen Yen Dabang kaw ya aten, hpyen yen mungshawa ni hkyak hkyak si mawan ni ra kadawn nga ai lam, si magam gun sharawun ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Pa Kahtawng Hpyen Yen si gawk hta shinggan de na karum ningtum ni mung n nga sai re majaw, machyi masha nga tim si gawk kata hta si mawan n nga ai majaw, shinggan na si mari la nna she, machyi masha ni hpe si htu ya ai lam ni galaw nga ai re lam, si magam gun ni tsun dan wa ai re. Si mawan yak hkak mat ai majaw, hkyak hkyak machyi makaw nga nna, si gawk de sa wa ai machyi masha ni hpe, si jaw gawn lajang ya ai lam ni n lu galaw mat ai majaw, mungshawa ni myit makam n nga mat na mung tsang ai lam, si jaw gawk hpareng shara num Mui Hpu Bawk Htoi kawn ya na zawn tsun dan ai re. Anhte si gawk kata kaw mayak mahkak gaw grai law wa ga ra nga ndai, machyi masha ni hpe si taw ten hkan sa nga jang mung, ndai machyi masha ni gaw anhte aw si, shanhte sa ten hkan nga jang gaw, anhte aw si n nga ai, si n nga nga sa nga i, si n nga ai lang chyu grai law wa sa nga sa nga jang gaw, machyi masha ni mung anhte, si gawk hpe gaw myit makam ni n nga wa ai lam ni ma nga ai. Ya aten Pa Kahtawng Hpyen Yen Dabang kata kaw, machyi makaw law dik ai gaw, wawshang kan mase, hpyi ntsa kaw kaya ai hpyi ana ni law malawng byin hkrum nga ai re lam, shi sawk Maru Elza shiga tang madun da ai re. Myitkyina ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap hte Balik Dap ni pawng hpawm nna, mare kata wutau mawdaw ni rim ai lam ni matu manoi galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun dan wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn wutau mawdaw rim ai lam gaw shani shana galaw nga ai re hte, jahkrit shama san jep ai lam ni mung galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa lam ni hta yak hkak dut dang ai lam ni byin hkrum nga ai lam mung chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap hte Balik Dap ni gaw mung mare masha ni kaw na lu rim la ai mawdaw nkau hpe gumhpraw ni hte bai sa shaw la shangun ai lam ni galaw ai hte, mawdaw nkau ni hpe gaw shanhte ni bai jawn kau ai lam ni mung galaw nga re hpe mung na chye lu ai. Ndai zawn re lam ni a majaw, ginra kata nga mung mare masha ni lam shagu hta shim lap nga hkawm sa hkawm wa lam ni hta hkrit tsang let sha hkawm sa ra ai hte, aten hpang hkrat shangun ai lam ni mung byin nga ai sha n-ga, machyi makaw byin ai aten si rung si jaw gawk sa na matu, grai yak hkak mat ai lam ginra masha ni tsun dan wa ai hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Lamung Zup mare kata kaw up rawng nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni, ndai laman hpyen kasu hkawm ai lam ni, hpyen lahkawn ai lam ni galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Lamung Zup mare de, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen kasu shang wa nna, mare kata up rawng nga ai gaw, shata 6, 7 ram rai sai re. Mare kata mungshawa ni a dum nta ni hkan shang nga rai nna, yi sun hkauna sa lam braw hkan shara la let, lai wa lai sa galaw ai mung mare masha ni hpe laja lana, atik anang sawk jep san jep ai lam ni mung galaw nga ai re hpe ginra masha langai tsun dan wa ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn ya aten mare kata mung mare masha ni hpe sawk jep san jep rim woi lam ni galaw nna, adup zingri ai lam ni mung galaw nga ai re hpe shi sawk Hprawm Mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga.